Beno me wa, no? Ya bantu mutindu ya mpe. Beno me tala banzila, no? Ya yina babokila banzila. Beto ke salaka babizizi ya yina kulakisa beno faso bampangi me tunga babwala ya bawu. Beno me wa, no? Ba me tunga. Ba me tunga yina na bambongo. Kaka bambongo yina ba bantu ke futaka bampaku. Ba me tunga yawu. Ya kele mutindu yina. Yina ba ke zonza budget ya luyalu. Ba ke tula mwa bambongo kuna, bambongo yina ba ke zwa yawu na ba bantu ke futa bampaku. Ba bantu ke sala, ba compagnie ke kusala, ke kufuta bampaku. Ni mutindu ba ke tungaka bwala. Mais beno tala ba Mbochi. Bantu ya mpamba. Ba me kwenda baka bamfuka na bantu ya bahion kuna. Bamfuka ba me kuba. Ba Mbochi ya beno, Marcel Mbochi ya nge. Ba me kwenda baka bamfuka ya kukuba na bahion. Ba me tubila beno, beto tubilaka beno yawu ti, ya ke na bayinsi fioti kuna na mbanza ya Afrika. Na bamvula 10 yina ke kukwiza, yina ke vanda ba bibende ya bahion. Bahion ke kubaka yawu. Ni kuna beto bakulaka mambu ya bintama. Beto tuba ti, oh, peleko bimvwama ya beto nyonso ba me yiba, ba me kubaka bambongo, ba me kwenda bumba, ba me kwenda tula na bayinzo ya bawu, na bandiambu ya bawu. Ba me kwenda baka bamfuka kuna. Ba me kubasisa ata pata mosi ve. Ba me kufuta ata kima mosi ve. Ba me kwiza kubula ntulu na muntu ya mudia ya kutunda ba ke bokila Buya. Buya me kwiza tuba ti, oh, ba me tunga yina na ba fonds propres. Oh, na mbongo ya bawu mosi. Mais beno me tunga yina na mbongo ya beno mosi. Mais mfuka ya bahion yina, ya inki, ya kele samu na inki? Beno vanda na mayela. Beno vanda na mayela. Ba me bula ntulu, oh, ba fonds propres. Ba me sala feti kuna, ba me kubina, kunwa, kubokila bantu ya makanda ya bawu me katuka na bwala ya Côte d'Ivoire kuna. Ba me kwiza kusekisa bawu kuna, oh, ba me kutunga yawu na mbongo ya bawu mosi. Oh, ba me kutunga na mbongo ya beno mosi. Mais bamfuka beno kwenda baka na bahion yina, ya kele ya inki? Beno yufula bawu. Ba ke na kubula maboko. Mbongo yina beto ke baka yawu. Ba Buya yina beto ke pasula bawu bivumu na mantwala ya bantu nyonso kuna. Beno kuwa. Mindele ke sakanaka ve na mambu ya muyibi. Si nge kele bandit ya muyibi ya mutindu bawu, mundele ke tula nge na boloko ya bamvula na bamvula, nge ke kufwa na boloko. Si nge kele bandit yina ke kufwa ba bantu, si ba me kulenda ve kusimba nge, ba ke kukubula nge na compte canal, ba ke nata nge na mfwilulu. Ya kele mutindu yina. Mundele, si nge ke mutantu yandi, mayela ya bawu nyonso ke sosaka kufwa ba mitantu, mitantu ya bawu. Ya kele mutindu yina, no? Bayina nyonso me sosa kutunga mbanza ya Afrika na mayindu ya mbote. Bantu neti ba Sankara Thomas, ba Lumumba me vanda bantu ya mayela, no? Ba Félix Tchicaya, Jean Félix Tchicaya, bantu ya ndwenga, bantu ya mayela, ba tala ba ndombe yina vandaka na mayela ya mayela. Ba me nata bawu na mfwilulu, no? Ya kele mutindu yina ve? Bantu ya mayela mutindu ba Lissou ba me kwiza kuna. Beno me tala ve. Ba me sala nyonso na kunata Didoufu. Didoufu. Yina ba bokila Sassou Denis Mathurin. Muntu wana ya mu Dahomey. Beno me tala. Ya kele mutindu yina. Beno ke na kusakana na ba bandit. Beno ke kuna, beno ke na kubula bawu maboko. Beno ke na kukina samu na bawu. Beno ke na kubawu na mantwala ya bawu. Beno ke na kufukama na mantwala ya bawu. Yina ba Pongi me telama, ba Kayi me telama, ba Birangi me telama. Ba mama Olga, ba Tchicaya Zinga ya ntete, Makosso ya tanu me kutelama kuna. Ba ya kaka kele ve na kati ya kilengi. Ba ke kuna kaka na kuna forcer ba bantu. Oh ve, beto vanda na kintwadi. Wapi mutindu beno ke vanda na kintwadi na ba bantu yina kisalu bawu kaka kufwa bampangi, kuyiba, kuvelisa? Ntungulu, ata ntungulu mosi kele ve. Wapi mutindu ya bantu ye? Beno me kuwa. Yina beto kanisaka, beto me tuba ti, oh, ya ye wapi mutindu ya bantu ye? Mais ba bwala ya kaka kuna kaka na mbanza ya Afrika, ba yina me kwenda baka bambongo ya bahion, na kutunga bwala ya bawu, peleko ba me tunga bwala ya bawu. Beno na kutala ya na kimona meso, inki ba me kusala na bambongo yina ba me kwenda kubaka mutindu bamfuka na bahion. Ya kele mutindu na beto, na bwala ya Mputu ya nge la, ya kele mpasi na kusumba inzo awa na mbongo ya nge mosi. Ya kele mpasi, samu ti ba inzo awa ke ntalu mingi, ya ke ba million, ya ke ba million. Nge me tala, nge me sala mwa ndambu, nge me sala mwa ndambu, nge me sala mwa ndambu, nge me bumba mwa mbongo ya nge ya ndambu, yina ba ke bokilaka down payment. Samu ti nge lenda kwenda ve na ba inzo ina ke pesaka ba mfuka, ina ke bokila ba banque, ba inzo ina ke kengidilaka mambu ya mbongo, nge lenda kwenda ve kuna tuba na bawu, beno pesa munu mbongo, mu ke sumba inzo, si nge kulakisa ve ti nge lenda kufuta inzo ina nge me sumba. Nge me tala. Na kulakisa ti nge kele muntu ina peleko ke na ngolo ina na kufuta inzo, ba ke lomba nge na kupesa mbongo. Ntangu ya kaka ya vandaka 30%, 40%, minimum ka 30% na Canada awa, hein? Minimum ka. Be bantu kaka kuna salaka na banzila mayuya na mwa ba banque ya fioti fioti, ba ke kuna futaka ba 5%. Mais ina vandaka l'heure ya ntama, hein? Ina vandaka na ba années peut-être, na ba mvula peut-être ba nkama iya, hein? Ba années 2000, hein? Ina ba années 2000, ina ba bantu ni kupesa ba 5%. Donc, nge ke nata mbongo ya nge, nge kuna lakisa na banque ti, mu kele na 5%, mbongo ya munu yawe ya kele awa, 5% na ntalu ya inzo. Nge me comprendre mwa kitini. Nge me lakisa mbongo ya nge, ba ke pesa nge. Mais na l'heure yayi, mambu ina ke diaka ve. Samu ti ya me kuma ntangu ya économie ya kukuba, ba 5% ina ke diaka ve. Faut nge vanda au moins na 30%, 40%, 50% ya valeur ya inzo. Donc, faut nge lakisa tete mbongo lumea, ina nge me sala na ngolo ya nge. Hein? Ya mayuya ve, mais ina nge me sala na ngolo ya nge. Hein? Samu ti awa kusumba inzo, samu ti awa kusumba inzo, ya ke régulé na gouvernement fédéral, luyalu, hein? Samu ti awa beto ke na ba bizunga mingi, hein? Mais luyalu ina ke kengilaka ba bizunga nyonso. Faso beto ke na kusala na Fédération ya Kongo, ke régulariser ba mambu ina. Ba ke sosa kuzaba peleko mbongo yayi, muntu yayi me kusala ya na ngolo ya yandi mosi, to na mbongo ya mayuya, to yandi me kuna kutekisa fuomo ya ngolo ina beno ke bokila ba drogue. Beno me comprendre? Oyo mbongo ya muyibi ba me kuyiba na mbanza ya Afrika, ou na ba mbanza ya nkaka na kwiza kusumba ba inzo awa. Donc, nyonso tu ina, ba ke kengidaka yawu mbote. Beno kuwa, non? Ba ke talaka yawu, ba ke landilaka yawu mbote. Ya ke ni mutindu ina. Beno me tala. Donc, ina nge ke lakisa nge me kuna kutala ba inzo ina ke tekisaka, pesaka, salaka mambu ya, kengidaka mambu ya mbongo, ina beto ke bokila ba banque, nge me lakisa bawu ti bon, yayi mbongo ya munu, mu ke na nsatu ya kusumba inzo, ba me calculer. Ba ke ku vérifier. Mbongo ina me katuka kote. Oh, na kisalu ya yandi, yandi mani kutula ba mbongo. Ni faso beto mani kuna kuzwa ba inzo. Beno me tala. Allez, maintenant ba ke pesa nge, ba ke kwiza kufuta ina ya zulu, hein, na valeur ya inzo, nge me kuzwa inzo. Maintenant na mayela ya nge, nge me vanda mwa ndambu, samu ti awa ba ke bokila yawu real estate. Bima ba inzo, mwa mvula mosi, ou mwa ba ngonda kaka, kisika ina nge me kuna sumba inzo ina, ba ntalu ba inzo me kuma zulu. E nge me tala ti, oh, mu lenda kutekisa dia inzo ina, mwa mbongo ina ya zulu mu kuzwa mutindu matabisi. Mu na kuna kutula diaka una inzo ya nkaka. Ni faso ina bantu ke tambulaka. Nge wa économie ni mutindu ina. Mais na système ya économie ya mbi ya ke sala ti, bantu ba ina ke na mayela, bawu pe ba vanda mwa lumea ya bawu. Hein, bawu pe ba sala mwa mumbungu ya bawu, ba kuna kuzwa mwa matabisi ya bawu. Mais ya ke réglementé. Beno me tala, non? Ya ke ni mutindu ina. Bawu ba vandaka ve na mbongo ina ba ke tuba na kuna kupesa na mantwala, avant ba hiyo kupesa ba mfuka. Kansi ba hiyo na mayuya ba me kusala, ba hiyo me kupesa ba mfuka. Mais na ba mfuka ina ba me kuzwa ba mbongo ina, ba me tula ina na ba poche ya bawu. Hein? Ba me kuna ku bricoler, ba me kuna kusala mwa bisalu, mutindu mwa maçon, me baka mwa truelle ya yandi, me kutula mwa ciment, ni me tala, mutindu nge ke salaka kisulu na kati ya dimpa, hein? Ni faso ba me kusala, hein? Samu dimpa ke kupasukaka, ni mutindu ba me kusala. Ni ba me kusala ve yawu, ba me kusala ve mayela ma ntu, hein? Samu ti na ba bwala ya Mputu, hein? Même na bwala ya nkaka, kuna nkaka na mbanza ya Afrika, ya ke na ba bwala ke na mayela, hein? Yina ba ke tungaka nzila, luyalu ke na babantu ya yandi mpe ke salaka na bawu. Babantu yina, na ntangu ya ntama, bu zaba ve faso ya ke kuna, babantu ya cadastre, bawu mpe ke na kati ya luyalu. Yina ba ke bokila ministère ya ba transport, ba ke na bakalaka ya ndwenga kuna. Yina ke talaka diambu ya kutunga, ba ministère ya infrastructure, ba ke talaka diambu ya kutunga banzila, kutunga bayinzo, kutunga ba compagnie. Beno me tala, ya ke ni mutindu yina. Yina ba ke tunga nzila, même si compagnie ya kaka muntu me kuzwa kisalu yina, e luyalu ke futa yandi mwa mbongo. Mais kansi luyalu ke na babantu ya yandi, bakalaka ya ndwenga ya mayela, yina luyalu ke kufutaka, samu kutala wapi mutindu ba ke na kutungaka nzila yina. Hein? Ya ke ni mutindu ya ke salama na bwala ya Mputu. Yina ba ke bokila ba ingénieurs ya luyalu ke kuna. Bureau d'études. Hein? Ya luyalu ke kuna na ku contrôler. Ba ke kwiza kutala. Ah, kisalu ya ke mbote. Ve, awa beno me sala ya mbote ve. Beno kusoba. Ba ke kwiza kutala ba matériel, wapi mabaya, bayinti, matadi, beno me kuyidika na kutunga nzila yayi. Samu ti banzila, ya ke vandaka banzila ya mutindu mingi. Ya lenda vanda nzila kaka na kati ya bwala, hein, mutindu mwa ba quartier, hein, beno me tala, hein. Ya ke pe na nzila yina, ya ke sala ti Ya kutula kintwadi, beno ke tunga yawu, na Loudima kuna ya kwenda tii na Mouyondzi, tii na Mpangala. Hein, beno me tala, hein? Yina mpe ke nzila ya kaka. Faso ya kutunga yawu ke ya kusoba. Ya ke na misiku ya yawu ya kutungila yawu. Hein? Beno me tala, ya ke ni mutindu yina. Yina ba ke tungaka bima nyonso tu yayi, yina na ba principe yina beto longokaka mutindu ba ingénieur. Hein? Ingénieur, kisalu ya yandi ni kutunga kima yina ke kufwemisa ve, ke kufwa ve bantu. Yina ba ke bokilaka general public, general public. Beno me comprendre? Yina ni principe ya ingénieur. Ingénieur, c'est yandi me yidika kima ya kele ve ya kunata muntu na mfwilulu. Kima yina yandi me kutunga yawu ya ke ko, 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 ngita na nginya me kangama kuna. Yina muntu ke luta yandi ke tala, kima ya kitoko, ya kele ngolo, ya me fwemisa babantu ve, ya me kufwa babantu ve na kati ya mfwilulu. Beno me kutala, ya ke ni mutindu yina. Donc na yina ba ke salaka ba bisalu awa, même na ba compagnie yina beto ke salaka. Ya ke na ba niveau, hein, na chaque niveau ya compagnie, na bureau d'engineering, beno ke sala na kutunga ba usine, na kutunga ba bima nyonso ya vanda, ba tuyau yina ke nataka maza, ba tuyau yina ke nataka ba gaz, ba compagnie, ya ke na ba niveau. Hein? Yina ba ke bokilaka ya approbation. Hein? Bayina ke kwiza kutula kinyemo ya bawu na kutula, oui, munu kingandi, mu me kutala kisalu pongi me kusala, mu me kundima yawu, yandi me tula kinyemo ya yandi, na cachet ya yandi ya ingénieur, ya ke ni mutindu yina. Munu, si mu me kusala kisalu, mu me sala ba calcul, me tala ti ya kele mbote, mu me ndima yawu, me tula nkumbu ya munu, me tula kinyemo, na cachet ya munu ya ingénieur. E kaka munu, kisalu yina lenda tungwama ve, si ya luta ve na ba niveau tatu ya babantu ke kutala, ah, kisalu pongi me sala ya kele mbote, peleko. Hein? Bawu mpe ke kutala yawu, ba ke bokila ya contrôle qualité. Na ba bima nyonso ya kele ni faso yina. Ingénieur ya kaka ke kutala, yandi ke kutala ba calcul nyonso nge me kusala, ba ke kuvérifier yawu. Na yina ba ke bokila ba standard, hein? Ba standard kele inki, ya kele misiku, hein? Ya kele mpe ba code, ba code ya kele inki, ya kele ndiatulu, wapi mutindu nge ke kusala na kutunga kima yayi. Si kima yayi kele ya ba ngasi, ya pétrole, ya banzila. Inki nge ke kusala na kutunga yawu. Ba buku kele, ba standard yina luyalu na ba compagnie ya kaka salaka kintwadi, ba tulaka yawu kuna. Muntu nyonso ke sosa kutunga kima ya mutindu yayi, faut yandi kulukisa ba misiku yayi, ya ke ni mutindu yina. Matériel yina nge me kubaka. To matadi nge me kubaka. Wapi matadi yina, ya kele latérite, ya kele gravier, gravier ya wapi nene. Beno me kutala batata na bamama. Yina nge ke tunga nzila. Oh, bunene ya yawu, hein? Yina ba ke zonza épaisseur ya yawu, ya kele wapi yina. Mais na inda ya yawu, ya kele wapi yina. Hein? Batomabilu ke kuluta wapi mutindu. Yina ba ke tala banzila, oh, mais nzila yina ya ke vanda ya kubaluka mutindu yayi, ya kutengama mutindu yayi. Mais ya ke kutengama na wapi degré. Yina ba ke tuba degré, na wapi niveau. Samu ti ya kusala ve ba accident mingi. Si ni beno ke talaka, ni faso mu ke nataka awa. Ntangu nyonso mu ke nataka awa, mu ke tulaka kizizi yayi samu beno kutala. Ya ke ve na kusala, na kubula ntulu, yina ba ke tuba na lumputu orgueil. Ya ke samu na beno kutala faso bampangi me kutunga bwala ya bawu. Ya ke na babima beto na kutala, beto me tuba, oh, yayi ya mbote, beto me baka, beto me salila yawu. Yayi beto me tuba, oh, yayi ya yimbi, beto me salila ve yawu. Mutindu diambu ya bawu ya bamindele, ya babakala me kuma bakento. Hein? Bakento me kuma babakala. Yina babima beto na kubaka ve. Samu ti yina kele bandiatulu ya beto ve. Yina kele ve bunkoko ya beto. Hein? Mais kasi beto me tala nzila. Oh, mutindu ba me kutunga kisabukisi, hein? Ya nzadi, hein? Kisabukisi ya nzadi. Beto me tuba, oh, nzila ya ke bon. Mutindu ba me sala te, ah, beto mpe beto na kusala ya kele ya mbote samu na babantu ya beto. Beno me kutala. Donc, na baluyalu ya bampangi ni mutindu yina ba ke salaka. Yina ke sala ti, faso ba ke tuba na lumputu, ba niveau ya responsabilité ya ke partagé na babantu nyonso tu. Faso ba ke zonzela na anglais, the line of management. Donc, na nzila nyonso ya lutumunu, ya kimfumu. Muntu nyonso me kutula diboko ya yandi. Faut muntu nyonso kundima, kuzaba tuba ti, oh, mu talaka yawu, mu ndimaka ya, mu tubaka ya vandaka ya mbote, mu me kutala mpe na misiku, mu me kundima yawu. Ni mutindu yina ya ke kuvandaka. Beno me tala. Samu ti si kima kubwa, ba tuba ve, oh, kaka ni kingandi. Hein? Ba ke tula ve musapi na muntu mosi. Kasi bantu nyonso ke kundima diambu yina, mu tuba, oh, mu talaka, ah, mambu ve, mu me tula kinyemo ya munu kuna, donc munu mpe ke kwenda na boloko. Nge lenda kumanga ve. Beno me kutala, ya ke ni mutindu yina. Misiku ke kuna ni yina kusala ti bima kukwenda mbote na ntwala. Samu ya vanda kima ya bubote na bantu nyonso. Beno me tala. Beno tala ba Mbochi, babuya. Ba me kwenda baka bamfuka na bahiyo. Mbongo ya bamfuka yina, inki ba me sala yawu, kuzaba ve. Yina ba me kwenda, mutindu ba ke kutungaka kilele na nongo. Ha? Beno zaba nongo, non? Nge me baka singa ya ndombe, singa ya mbwaki, nge baka kinkuti, nge kotisa, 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 kotisa. Ni mutindu ba me kutunga kuna. Ata muntu ya luyalu ke kuna ve, ya kalaka ya ndwenga, lenda kutala yina ba compagnie ya nkaka me kwiza kusala. Ya wana ba compagnie ya bantu ya Pompidou, ba Falanse. Ata muntu mosi ve, ya bandombi, me kutala kisalu ba me kusala, na kundima na kutuba ti, oh, mu me kundima, yayi ba me kusala, ba me zita musiku yayi, musiku yayi, musiku yayi. Beno me kuwa batata na mama. Ba me sala bamambu kuna, awa ya commencé kunata mfwilulu. Kima ba me kutunga zola kupesa bubote na bantu, commencé kunata mfwilulu. Na babwala ya makedika, yina luyalu kia kukuba. Yina banzonzi, yina ba ke tuba ba député, kia kukuba, ke sitisaka misiku. Ya kele mambu ya nene. Ba ke bokila mambu ya nene, ba audit zola salama. Bangwidulu zola salama, kubokila bawu, kuyufula bawu, kutala kisalu ba me kusala. Ni faso beno me kutala na babwala yayi, hein? Yina ke kuwa commission ya transport na kati ya parlement. O commission ya mambu ya insi ya nzenza. Ya kele bakalaka ya ndwenga bayina ke na ndwenga zaba mambu yina. Ha? Ya ke vandaka ni mutindu yina. Nge wa o commission ya ba audit, ya ke babantu, bantu nyonso ke na kati. Bantu ya ingénieur, badokotolo, donc, ya kele ni mutindu yina. Ya ke ni mutindu ya ke salamaka. Sinon si ya vandaka mutindu yina, ya beka vwanzi na vwanzi. Vwanzi na vwanzi. Si beno tala babwala ya me tungwama, samu ba me tula mwa misiku kuna. Ya ke na ba niveau yina ba ke lutaka ve. Ba ligne rouge yina ba ke tuba, hein? Musila ya mbwaki, yina ba lenda luta ve. Me tala, me tala babuya. Yina zola sala bubote. Na bankadi ya mpe mutantu mukulu Sassou Denis Mathurin. Yina zola sala bubote na babantu, me kuma mfietokoso. Ya me kuma singa na laka na babantu. Donc, bubote kwandi, bubote kwandi vandaka, ya vanda kaka mutindu yina faso ya vandaka. Samu ti bantu bani kuvanda mbote, bantu bani kutambula mbote, ya bani kunata ve mfwilulu, bidilu, manyongo. Ntangu yina ya vandaka kaka faso yina. Mais yina me kwiza kusosa, o kuyidika ya na kunata bubote, ya me kwiza kukulisa mfwilulu, bidilu, manyongo, kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu. Yina mpe ba me kusala mutindu yina. Bayina nyonso me kusalila yawu. Ata muntu mosi na bawu ve, ke na kukwenda na nzila ya kusambwisa. Ata muntu mosi na bawu ve, ke na kusosa kwiza kulakisa, kuzonza na bantu wapi mutindu ba me salila yawu. Bawu nyonso ke na kubula ntulu, ba ke na kutatamana kwiza kupesa ba théorie ya ntangu nyonso na kutuba: ah oui, beto me sala yawu, ya ke ni diambu yayi, mais kansi beto ke kuyidika, kuyidika yina ya kele toujours ya mbote ve. Beno me kuwa, mbongo ba me baka, ba me tula ba poche ya bawu, banzila ya luvunu, yina ba me yidika, ke na kunata mfwilulu, mfietokoso na kati ya bantu, kukwamuswa ya bantu, manyongo na kati ya bantu. E ba kele ya bawu kuna, ke na kuna kutambula. E beno ke kuna, kuna bulila bawu maboko. Diambu ikele, diambu, diambu ikele. Beno ke na kukondwa na kubakula, na kutuba ti: oh, mais yayi ke bubandi. Yayi ke bubandi. Nge me kwiza baka nzila yina vandaka ya mbote, nge me kwiza kubebisa. Nge me tuba ti nge me kuyidika, mais kansi kuyidika yina, tio ya vandaka kaka kubebisa, na kutatamana kukulisa bamfwilulu, manyongo ya bantu, bampasi ya bantu. Ya ke ni mutindu yina. Ya ke mutindu, nge me kutunga lopitalu, nge me tuba ti ya lopitalu mu me kutunga, ya ke sala ti: oh, bantu mingi kuvanda diaka na bimbevo ve. Si muntu me kwiza kukota awa. Maladie ya yandi, oh, kimbevo ya yandi ke kudurer mingi ve, ya ke kumanisa. Mais kansi ya me kuma, muntu ke na kimbevo, me kwiza kota na lopitalu na mfwilulu. Mwana ya fioti, mwa fièvre na mu, me kwiza kota mfwilulu. Mama, mwa ngungi me piquer yandi, kwiza kota mfwilulu. Oh, diambu ikele, diambu, diambu ikele. Beno kuwa. Ya ke ni mutindu. Yawu ya vandaka kwani mbote, beno kutunga ve lopitalu yina. Samu ti lopitalu ya me kwiza kukulisa mfwilulu na kati ya makanda, mfwilulu na kati ya bwala. Beno me tala, non, batata na mama. Donc, ya ke ni mutindu yina. Yina kele babandi. Ya yina kele bubandi. Yina ba me kusala yina, yina kele bubandi. Yina kele bantu ya kukuba ya luyalu ve. Yayi kele babandi, bantu ya insi ya nzenza, me kwiza kutala kisika yina. Yina ba ke tuba mafuta ya nyosi, mafuta ya nyoka, ya nyosi, mafuta ya nyosi ke na kubasika. Ba me kwiza kutala, me tula kibende ya obika, mafuta ya nyosi kele ya mbote, ya kele ya mbote. Beto na bika ve banzinzi, beto na kubika ve bantu ya nkaka kwiza kufifa mafuta ya nyosi yayi. Kaka ni beto. Ni yina ba me kwiza kusala. E ba me kwenda kusola banani? Kintwadi na mindele ya imbi ya Pompidou. Mindele ya imbi ya Pompidou. Bantu ya Pompidou, bantu ya imbi. Bantu ya tombe. Bantu ya nsisi. Mindele yina beno ke tala, mindele ya Pompidou. Bantu ya tombe, bantu ya nsisi. Ba me kota na ngwisani na ba Mbochi. E ba ke na kutata na kufifa kitoko, mafuta ya nyosi ya bantoto ya Bakongo. Ba ke na kupasula bantoto ya Bakongo mutindu bazola. Kuvedisa babima. Mukongo ntangu nyonso maboko na zulu ya ntu. Ke na kukwamusa. E ba ya nkaka ke kwiza kutuba na ba Pongi. Ah, Pongi, nge kele trop ngolo. Ah, Pongi, lenda tuba ve. Faut kuvanda kaka kintwadi na bawu. Beno bakula ya, batata na mama. Yayi ke mambu ya kukuba. Ha? Batata Youlou ba zabaka mambu yayi. Mais na ntangu yina, lulendo ya mindele vandaka trop ngolo, batata Youlou me ndima kaka. Yina ba ke kwiza kutekisa beno ntangu nyonso. O ngwisani ya Opangault na Youlou. Beno kanisa ti Youlou zolaka diambu yina. Youlou zolaka diambu yina ve. Yandi ndimaka kaka yawu na ngolo. Ba zabaka ti yayi ke mambu ya imbi. Mais ba me kutala ti ah, ba me kundima kaka. Na baminzambi-nzambi ya bawu ya bamipelo. Ba me kundima kaka. Ba bakulaka diambu. Bawu ba bakulaka diambu. Ba vandaka bazoba ve, batata Youlou. Ba me ndima kaka. Ba me tala ti ah, lulendo ya mindele kele ngolo. Ba me kima na kufwa. Beno me tala. E beto me ndima. Munu Pongi me ndima na kufwa na nkumbu ya Bakongo. Beno me wa yawu. Beto ke kwenda ntama na bawu na mambu yayi. Beno me kuwa. Si beto telama ve. Batata Youlou, ba Lissouba, ba Massamba-Débat, ba vandaka na wapi mvula? Ba vandaka bantwenya. Yina ba ni sala ba mambu yina. Ba vandaka bantwenya. Ba nkaka peut-être ba vandaka ba 23 ans, bamvula 23, bamvula 26, bamvula 27, bamvula 28, yina vanda bamvula ya bawu. Beno me wa, ba vanda bantwenya. Bamekota, bametuba ti o, beto na kusalila bantu ya beto, beto na kubumba bawu, beto na kutunga, beto na kupesa bawu bweso. Bamesala yawu. Beno wa, batata na mama. Bamesala yawu. E beto wa bamvula mekoma na beto. Beto vanda bakuluntu ya bawu na ntangu yayi. Na ntangu ya mwana tuba. Beto vandaka na ntangu ya ba grand, façon mu ke bokila ba grand, hein? Ba grand Youlou, ba grand Massamba-Débat, ba grand Lissouba. Na ntangu ya bawu, na ntangu ya beto yayi, beto ke bakuluntu ya bawu, hein? Na bamvula. Beno me tala. Beno ke kuna, na kubika ba Mbochi. Yina ba Pongi tuba. Apo ave, beno me kwiza kusala. Beno tala, ba Mbochi me kuna kubasa ba bima kuna. Bame kuna tula beno bankumbu ya bamakanda, ya bandinga ya beto. Bametuba, oh non. Beno zaba ve. Bateke ni ba bantu yayi. Babembe ni ba bantu yayi. Bamebasa même bankumbu ya nkaka kuna. Ba Mbochi ni ba bantu yayi. Beno me tala. Ya ke na kutambula kuna na ba réseau WhatsApp. Manipulation ya ba Mbochi. Mais beno zonza na bawu. Ba manipulation na kele mpamba, mu mpamba. C'est fini. Beno na kumanipuler diaka ba bantu ya beto ve. Beno na kutuba diaka, ba ke na kutuba même, beno na kumanipuler ve ba bantu ya beto. O beno manipuler Bayaka, beno manipuler Balali, beno manipuler Batsangi, Bapunu, beno manipuler, samu ti bawu nyonso bame kuna tula bawu na ba bibende ya nkaka. Ti ah, bakele na kati ya Bakongo ve. Na kusosa kutula confusion, les spécialistes de la confusion. Parce que bakele. Ya beno imeni. Beno na ku embrouiller diaka ba peuple ya beto ve. Beto me tuba mutindu yayi. Bamakanda nyonso. Bandinga nyonso ke vandaka na Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango, beto nyonso Bakongo. Beno wa yawu. Nge vanda o Muteke ya Mpangala, o ya Bouenza, o ya Lékoumou, nge kele, nge me kuma Mukongo. Beno wa yawu. Ya ke ni mutindu na ya kele. Donc si beno kota na mambu ya bawu, yina bantu ya PCT. Ya ke na kutambula kuna. Mu zaba ve si mu lenda tala yawu. Yi ba ke tuba manipulation ya PCT. Ya ke na kutambula kuna. Mu ke na tala bampangi mingi Bakongo ke na kabula même na réseau WhatsApp. Mais beno vandaka na discernement. Le diambu ya mutindu yina ke kuma na téléphone ya nge, nge me kanga yawu. Nge ke nsatu ya kukabula yawu ve. Ba mbengi na kufulisa ya na Pongi. Mais beno na kukabula ba mambu ya mutindu yayi ve. Yina kele kukabula manipulation, yina ke tula confusion na kati ya ba peuple ya Bakongo. Beno me kuwa yawu, ha? Bampangi mingi ke na kufilisa munu. Je dis, oh, mu ke tuba ti, oh, mais beno yayi, ça va pas na bayintu ya beno. Beno zaba PCT ve, na bantu ya Pompidou, ba me kota na kati ya mpasi. Samu ba bakulaka ve, ba zabaka ve wapi mambu lenda salama na mantwala. Ni kuna ba tuba, beno na manisa dikanda ya Tata Nzambi ve. Beno na kumanisa Bakongo ve. Bakongo ke dikanda ya Tata Nzambi. Yina kele bantoto ya beto, ha? Yina kele bantoto ya beto. Beno me tala mfumu ya Burkina Faso, non? Mu ke bula beno yawu, ha? Mu zaba ve, mais mu ke tula kaka, mu zola ve kutula ya moto yawu. Mu ke sosa kutala kaka yina mambu yayi ke na kutambula. Muntu yayi me filisa munu yayi, ha? Ah, mais vraiment, ha? Eh, bampangi ya mutindu yayi ke na kukabula mambu yayi. Wapi mutindu beno na kukabula mambu yayi? Ba me tula Bakongo, ha? Ba me kona tula Bakongo na groupe ya bawu. Ba me kona tula pe ba Eshira. Yina pe me kuma ndinga ya kaka, dikanda ya kaka. Bateke aussi dikanda ya kaka. Bamboshi dikanda ya kaka. Bakota dikanda ya kaka. Bamake, Bafang, Basanga, Baubangi. Eh! Mais beno kulanda manipulation ya PCT ve. Donc, beto ke na kutuba na bantu. Bayina ke vanda na kati ya bantoto ya beto. Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango. Nge kele mulali. Nge kele munzabi. Nge kele muteke ya beto kuna. Ha? Nge kele muyaka. Samu ba me katula bayaka na kati ya groupe yayi. Bantu yayi, mayuya ya bantu ya PCT, beno na kuzaba bawu ve. Beno, ba me katula balumbu, ba me katula bapunu, ba me katula babwisi. Ah! Tiya! Tiya ke na beno. Mpasi ya beno. Beno sakanaka. Yina beno ke waka tiya ya nzasi. Yina ke waka nzasi. Le nzasi ke bulaka du, du, du. Ni Fédération ya Kongo. Kilemba nzau. Beno sakanaka, beno kanisaka. Nge kele mulumbu, nge kele mukongo, ya kele mukuma mutindu na. Mutsangi, nge kele na kati ya beto. Mupunu, nge kele na kati ya beto. Muntu mosi kuningisa nge ve. Muntu mosi kuningisa nge ve. Nge me kuwa? Nge kele mundasa, muntu mosi kuningisa nge ve. Mulali, muyaka, muntu mosi kuningisa nge ve. Yina kele dikanda ya nge, bantoto ya nge. Yina kele bantoto ya nge. Si beno kutala bima nyonso, ni ba ke tuba bacarte. Na kati ya baterritoire yina, ba 289 ya kinyemo yina ba kusalaka. Ba kusalaka na kati ya bantoto ya Bakongo. E bantu ya commencer kwizila beto na manipulation ya bawu mosi. Mpasi ya beno ya mpamba, beno bantu ya PCT. Ata muntu ya PCT ke vanda na bantoto ya Bakongo ve. Ni mutindu yina. Kinkeni ya beno me kulutila, ya me kuma ya kukuba ya nene. Beto me kubakula. Mais ya beno imeni. Bakongo me kusala mbongi ya bawu, bawu nyonso me kutuba na kukwenda na nzila mosi, kuzonza na ndinga mosi, kukwenda na nzila mosi, nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele ve. Yina ba kuma suku na basa beno, bantu yayi, oh, ndinga yayi, nge kele mukongo ve. Eh, tata, mama. Kitembo, mutindu beto tubilaka beno yawu. Beto ke kubokila Tata Nzambi, ke kukulumisa kitembo ya yandi. Kitembo ya Tata Nzambi, ata muntu mosi lenda kusimba yawu ve. Muntu mosi lenda kukanga yawu ve. Nyama ya maza, yina Tata Nzambi kutula kuna. Yina bankoko ke ya kusimba, Tata Nzambi yandi mosi ke na kutwadisa. Nge lenda kutwadisa yawu ve, nge lenda kusimba ve yawu. Yina Tata Nzambi ke na kukotisa Bakongo na kati ya bwatu ya Noa, nge lenda kubasa mukongo ve na kati ya bwatu ya Noa. Yina Tata Nzambi ke kukanga bwatu ya Noa, ke kukwenda na fungula, ya beno imeni. Yayi, bansalu yayi, ba ke na kubasa beno yayi, na kutubila beno ti, oh, bandinga yayi kele mukongo ve, bandinga yayi kele mukongo ve, na kusosa kutula yina ba ke bokila na Mputu confusion, ba ke sosa kutula beno kizunguzungu na kati ya yintu, na kusosa kufwemisa bayakaka bantima, sa ba kutuba ti, oh, nge kele na kati ya diambu ya Bakongo ve. Mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Mpamba mu mpamba. Beno ngwa ya, batata na mama. Beto me kusola nzila ya makedika. Yina ba me kuyiba, ba me kuvelisa, ba me kupasula, ba me kumwangisa Bakongo, ba me kunata kinkeni ya bawu, ntima ya yimbi ya bawu, bandiatulu ya bawu, bansalulu ya bawu, mayindu ya bawu. Beno me kutala yawu na kimona-meso. Nge ke kusosa diaka inki? Yina Bakongo me kusala ni ya kukuba, ni ya ngolo, ni ya longo. Kutula insi ya bawu ya mona, kubingisa bamindele, bandombi, bahion, bayina zola Bakongo ve. Bayina me kwiza kutula nsalulu ya yimbi, bayina me kwiza kukanga bandiatulu, babitezo, bayina me kwiza kunatila beto babinzambi-nzambi ya bawu. Ya ke ni mutindu. Mipelo ya luvunu. Mipelo ya luvunu. Mipelo na dibundu ya bawu. Beno tuba na papi ya bawu. Yandi tula dikulu ya yandi na bantoto ya Bakongo, yandi ke kwiza kufwa ni na kati ya ntoto ya Bakongo. Beno ke tala bamambu ke kusalama. Ya ke ni mutindu yina. Kutala wonga ve. Yina kele bantoto ya nge. Beno talaka mfumu ya Burkina Faso. Ntwenya yayi me baka kimfumu yayi. Yandi me kutuba yawu mambu ya ngolo, eh? Ah, mu ke bulila beno yawu, samu mambu yayi ke mambu ya kukuba. Mu ke bulila beno yawu. Ba ke na kunwanina bantoto ya bawu. Ah, mfumu yina me kutuba yawu na makedika ti, yayi kele bantoto ya beto, beto ke nwana kufwa na yawu. Beno me tala bantu ya Burkina Faso me tekisa bantoto ya bawu na bantu ya insi ya nzenza? Ve. Beno me tala bantu ya Mali me tekisa bantoto ya bawu na bantu ya insi ya nzenza? Ve. Kaka ni beno kuna na Afrika ya kati-kati ke na kubika bantoto ya beno na bantu ya insi ya nzenza. Yayi mambu ya ngitukulu. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Ba ke kulwengisa, kukondwa kuwa. Ba ke kutuba, kukondwa kuwa. Ba ke na kukondwa na kutala kimona-meso bamambu nyonso ke na kusalama. Wapi mutindu ya bantu yayi? Bantu ya Mali ke na kunwanina bantoto ya bawu na kibakala nyonso na ngi. Bantu ya Burkina Faso, mfumu ya bawu, mbulumbulu ya kukuba, me kukwenda na terrain yandi mosi. Oh, yayi bakala ya kukuba. Mwa mwana ya fioti kaka. Yandi ke mutindu Pongi. Me beno ke tala mambu beto ke sala ba Mbochi na bantu ya zulu. Mu tubaka na beno, munu mosi Pongi ke vanda na terrain. Ya kele vo kufidisa bantu ya mwana ya bangana. Pongi ke vanda na terrain. Kilumbu beto ke kota na kati ya Oyo, Pongi ke vanda kuna. Kinkuti kele ve na nzutu. Pongi ke vanda na makulungulu, na misila ya yandi ya mbwaki, na diboko ya kento, na diboko ya bakala, na na kati ya ntu, ya kukota na kati ya mbanza ya Oyo. Kutsatsa, kutsatsa, kutsatsa. Ya ke vanda kutengisa, beto ke tengisa menga ya bamitantu ya Bakongo kuna na kati ya Oyo. Ya kele ti beto ke bika ve ata mosi na bawu kubasika kuna ya moyo. Ya ke ni mutindu yina. Beno Bakongo, beno kubakula. Mu ke bulila beno nzonzolo yayi ya mfumu ya Burkina Faso. Ntwenya ya kukuba, bakala ya ngolo. Yandi ke na kutuba yawu na ngolo nyonso. Yandi ke na kutubila beno yawu. Yayi kele bantoto ya beto. Yandi ke kutuba yawu na lumputu, hein. Et puis ba mu sala beno yawu mwa, pesa beno yawu na, mu ke bula ya kaka mutindu yina. Mu ke tula ntete mwa volume. C'est une véritable équipe de patrouille. Bon, mu ke vutula ntete ya mwa manima. Chef de mission. Mu zaba ve si ya ke bulama bien. Loin d'un convoi présidentiel, c'est une véritable équipe de patrouille. Le capitaine Ibrahim Traoré est chef de mission. Nous sommes sur l'axe Dédougou-Solenzo dans la boucle du Mouhoun. C'est une première depuis la crise terroriste qu'un président se rende sur une ligne avancée par la route. Le trajet n'est pas un long fleuve tranquille. Nous avançons à moins de 30 kilomètres à l'heure, car les embûches, il n'en manque pas. Ici, à la sortie de Dédougou, un piège à la mine soigneusement posé sur un passage obligatoire. L'équipe de déminage le détecte et le désamorce sans difficulté. Le danger est écarté et la progression se poursuit. Objectif, Solenzo auprès des Boys. À 30 kilomètres de la ville martyre, un deuxième incident. Le radar détecte une base suspecte. L'artillerie est mise à contribution et la base est détruite depuis des kilomètres. Quelques heures plus tard, Solenzo, la ville reprise en fin d'année. Pour le président Traoré, il ne s'agit pas d'une mission de bravoure, mais d'une reconnaissance du travail des hommes qui ont mené l'opération Féléro. Si j'ai pris la route, c'est aussi un message. Il faut que les leaders puissent être avec leurs hommes. Même si c'est pas tous les jours, il faut que ce soit ainsi. Ici, vous êtes en détachement, je n'en doute pas en tout cas. Mais c'est important pour le soldat de savoir souvent que le leader avec lui prend les mêmes risques que lui. La flamme de l'espoir renaît à Solenzo et il n'est pas question qu'elle s'estompe. Le capitaine Ibrahim Traoré demande aux forces de défense et de sécurité de permettre par tous les moyens aux populations de vivre dans la quiétude. Ici, ce qui vous intéresse, c'est la sécurité de cette population qui voit en vous le seul espoir de vie. Et les gars, donnez-leur cet espoir-là. Permettez-leur de vivre. Vous êtes faits pour ça. La fatigue, le sommeil, ça ne nous connaît pas. Donnez-vous à fond. Parce que quand vous marchez, regardez-les bien. L'espoir qu'ils ont quand ils vous voient. C'est ça. Donc faites-les ressentir ça encore plus. Donnez-leur cet espoir. Donnez-leur la vie. Être ici parmi eux, ils se sentent vivants. Si vous partez, c'est la mort. Donc, mettez-vous au travail encore plus. Toutes ces populations dans les Banwa ici, il faut tout mettre en œuvre pour pouvoir les sécuriser. C'est vous qui avez hissé le drapeau ici. Il n'y a aucune raison à ce que ce drapeau-là redescende. On fera la guerre là, on va marcher tête haute sur ce sol-là. Parce que ce sont nos terres. Donc armez-vous de courage, ne baissez jamais les bras. Vous avez entendu ? Ça, c'est la partie ni kibeni ya mani zola kuwa. Que beto ke sala muzingu yayi, ti kote na nsukunu, yayi kele bantoto ya beto. Beno kuwa. Yayi mbulumbulu ya kukuba. Mfumu. Ah, beno tala Capitaine Ibrahim Traoré. Beno tala mpeve yina ke na kati ya yandi. Ni mpeve yina ke na kati ya ntu ya mpungi. Na bampangi ya nkaka. Ya ke na babantu Nzambi pesaka bawu ngolo yina. Beno kuwa. Na kunwanina bantu. Yandi ke na kutuba ti o. Yandi ke na kubakisisa badiaka bambulumbulu na kutubila bawu kisalu ya bambulumbulu ni ki. Kubumba babantu. Na pondo monyo kote beno kele kuna. Wapi mbulumbulu me kubumba dikanda ya yandi, bampangi ya yandi? Bawu nyonso ke na kati ya babinzambi-nzambi. Ba me kulanda mwa ndandu ya bawu ya ndambu. Ya kubulila nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu, maboko. Ba ke na kulanda lumea ya bawu. Bivumu ya nene, bamakangu mingi na nganda, kuna kutula bivumu na babana ya Bakongo, kuna kufwa Bakongo, ni yina ba ke na kusala. Yina kele bambulumbulu? Bambulumbulu ve. Beno kuwa. Beno kuwa bakala ke na kutuba. Ibrahim Traoré. Ah, Tata Nzambi, simba mwana yina. Twadisa yandi. Samu yandi na kubakula. Yandi me tuba yayi bantoto ya beto. Ba me kwiza kusosela beto muzingu, beto ke kusala muzingu yayi. Awa, kele bantoto ya beto. Ba ke na kunwanina inki? Bantoto ya bawu. Tata Nzambi me kwiza kupesa bawu bimvwama na bantoto yina. Wapi mutindu ba kubika bantu ya insi ya nzenza kusala bantoto yina? Ve, yandi me tuba, yayi bantoto ya beto. Beto ke sala muzingu yina, ti na nsukunu. Mu ka vutula yawu mwa ndambu manima, samu beno kubuwa yawu mbote. Yandi ke na kutuba yawu na ndinga ya bantu ya lumputu. L'espoir qu'ils ont quand ils vous voient, c'est ça. Donc faites-les ressentir ça encore plus, donnez-leur cet espoir, donnez-leur la vie. Être ici parmi eux, ils se sentent vivants. Si vous partez, c'est la mort. Donc, mettez-vous au travail encore plus. Toutes ces populations dans les Banwa ici, il faut tout mettre en œuvre pour pouvoir les sécuriser. C'est vous qui avez hissé le drapeau ici. Il n'y a aucune raison à ce que ce drapeau-là redescende. On fera la guerre là, on va marcher tête haute sur ce sol-là. Parce que ce sont nos terres. Donc armez-vous de courage, ne baissez jamais les bras. Il y aura des difficultés, ça c'est sûr. Déjà actuellement, le climat, c'est votre grosse difficulté. Il fait froid, il y a l'harmattan, il y a tout. Tenez bon. L'opération, c'est le... Voilà. Donc yandi me tubila yawu kele muzingu yina beto ke sala yawu. Yayi bantu, ya ke bantoto ya beto. Beno kuwa, bampangi yina, ba ke ba nome mutindu beto, ba me kubakula inki kele bantoto. Bantu kuna na Afrika ya nkaka yina, Burkina Faso, même bantu ya Mali, ba me kutekisa ve bantoto ya bawu. E ba lenda kundima ve que muntu yina me kutuba ti yandi kele mfumu ya bawu, tekisa bantoto ya bawu na bantu ya insi ya nzenza. Mais yayi ke na kusalama na pondo monyo. Bambulumbulu. Beno ke bokila bawu bambulumbulu. Bayina mutindu mfumu yayi me tuba, Ibrahim Traoré, ti kisalu ya beno ni kupesa luzingu na bawu, kubumba bawu. Yina ba ke tala beno, ba ke zaba ti yayi bantu yina salaka kisalu yina na kukengidila bantoto, na kukengidila beto bantu ya bawu. Na pondo monyo, wapi mbulumbulu ke na beno? Ata mosi. Ata mosi. Bawu nyonso ke bisadi. Bawu nyonso me kona kupesaka mataku ya bawu na nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu na bantu yina. Ba ke na kulandila ndandu ya bawu. Nge Mukongo, si nge ke na mpangi kuna na bambulumbulu ya Bambosi, yandi na kunwanina nge ve. Yandi ke na kutala ndandu ya yandi. Ni kuna beto tubaka na beno, beto ke na kubikisa bima ya kukuba ya ngolo, na kutula bambulumbulu ya Bakongo. Beto me kusala mwa banzonzolo kuna. Ya vanaka ya quelques minutes ya kukuba lumingu ya me kuluta. Ah, mpangi Birangi. Matondo mingi. Ha? Yina kele bantoto ya beto. Mutindu tata Félix Tchicaya tubaka yawu na bwala ya Pompidou, na kibende ya banzonzi ya bawu, yandi me tuba na bawu: Yina kele bantoto ya beto. Beno vutula bantoto ya beto, e beto ke tuba mambu ya nkaka na ntangu ya nkaka. Tata Félix Tchicaya talaka wonga ve. Yandi me kutala ve ndandu ya yandi. Yandi zaba ti yandi vanaka na kati ya inzo ya mutantu. Mais yandi me kutuba yawu. Ni yina salaka ba kufwa yandi, samu ni yandi vanaka bonzi ya mayela na manima ya Lumumba. Beno me wa yawu, batata na mama, ha? Ba me kufwa Lumumba bilumbu zole, ba me kufwa Jean Félix Tchicaya, samu ti yandi kubasadi aka ve Lumumba ya nkaka. Bonzi ya kukuba ya mwana ya Mukongo, ya ke ni yina. Bampangi ya Burkina Faso me tuba yawu mpe. Muzingu yayi beto ke sala ya tina nsukunu. Yayi kele bantoto ya beto. Ba me kubakula ngolo ya ntoto. Ntoto kele inki? Ntoto ni mama. Yina ke dikisaka beto madia. Ntoto ni kote beto ke tungaka bainzo. Ntoto ni kote luzingu ya beto nyonso ikele. Ntoto kele ya ntalu. Ni kuna beto tubaka ti beto kele ve ba patriotes. Beto ke ba matriotes. Beno wa. Ntoto ni ngudi eto udikilanga. Beno me kuwa yawu. Beto na kutubilaka yawu ntangu nyonso. Alors, beno ke bika bantu ya insi ya nzenza mutindu Mathurin, kuvedisa ntoto, kupesa ntoto na muntu ya insi ya nzenza, kunata mfwilulu bidilu. Beno ke na kubulila bambulumbulu ya nsunga ya tufi, mu ke bokila yawu, ya bangeso. Bayina ke kuna kubumba kimfumu ya bawu ve. Beto ke mwangisa bambulumbulu nyonso tu yina, ha? Ya ke ni mutindu yina. Donc, nge tata na mama, kubama. Muzingu yayi kele ya nge, kele ya munu. Ya kele ya nge ntwenya. Ya kele ya nge kibusi. Ya kele ya nge ngwakazi. Muzingu yayi kele kaka ya ba Pongi ve, ya ba Kayi ve, ya ba Olga ve, ya ba Tchicaya zinga ya ntete makoso ya tanu. Ya kele ve kaka ya ba Birangi. Muzingu yayi kele ya nge na munu. Kibende ni kibende nge me kutelama, nwanina ntoto. Ntoto ke ni nyonso yina Tata Nzambi me kupesa beto. Wapi mutindu nge me balula ntoto ya nge manima, samu nge me kuzwa mwa bweso ya Mputu, nge ke na kukondwa na kutelama na kuzonza, nge ke na kukondwa na kukota na muzingu, nge ke na kukondwa na kukota na kati ya bwatu ya Noa. Peleko mama, tata, si nge kubakula ve, mpasi na mpasi. Yayi kele beto na bokila yawu muzingu ya mansukina. Si beto kukondwa yawu, beno kuzimbana bantoto ya Bakongo. Beno kubakula, beto tubilaka beno ya bamvula zole tatu yina me kuluta. Muzingu yayi kele muzingu na ya mansukina. Beno tala, ba ke na kutula diaka. Batata me kusala, me kusala, me kuvedisa, me kumwangisa. Ba ke na kukubika bana ya bawu. Ba ke na kukubika babana ya babisialala. Yayi, babana ya babisialala. Ba ke na kukubika babana ya ngwangutu. Ngwangutu. Babana ya bawu ke babisialala. Kele bangwangutu. Ba me katuka na kati ya mwa, mutindu mwa matete. Ba ke na kukwiza na kati ya mayindu ya batata ya bawu. Babana lutila nsatu na batata. Babana kele ntete bantwenya. Beno tala, bamvula ikwa ba ke tatamana na kutula beno na kati ya kiasi ya mutantu? Bamvula ikwa ba ke tatamana na kutula beno na kati ya manyongo, na kati ya mfwilulu? Beno tala bandiatulu ya bana ya bawu. Yina batata ya bawu ke ntete na mantwala, ke na kubumba bawu. Beno tala bandiatulu ya bawu. Ba ke na kubula ntulu. Ba me kuma bantu ya ngolo. Mais si beto kufwa ve bawu bamatete yayi, beto kwanga bawu bantu ve, beto nata bawu mfwilulu ve, mutindu batata ya bawu, bana ya beto me kuma bantu ya insi ya nzenza na kati ya bantoto ya bankoko ya bawu. Beto ni génération ya suka na kumanisa mambu yayi. Beto ni banani? Ni nge na munu. Nge yina ke na Mpangala, nge yina ke na Bouenza, nge yina ke na Niari, nge yina ke na Lékoumou, nge yina ke na kati ya Loango. Muzingu yayi kele ya beto nyonso. Kisalu ya nge ni iki? Nge lenda kukota mpe na kati ya muzingu, kubaka mwa banzonzolo ya ba Pongi, ya ba Kayi, ya ba Birangi, ya ba Olga, ya ba Tika ya Zinga, ya Titi Makoso ya tanu, kukabula na batata na bamama kuna na bwala. Ni kuna beno ke na kutala bantangu yayi, banzonzolo ya beto. Beto me kwenda kukotila même bawu na kima ina ba bokila TikTok, hein? Samu ti bantwenya mingi kuna. Beto me kwenda kukotila bawu kuna. Banzonzolo kele mingi kuna na Kikongo. Samu ti ya kukota ti na bamama, batata na bamama, bamfumu ya ba quartier. Ya vanda ve batata ya beto, ina ba ke bokila ba conseil consultatif ya ba sage, mais ya kele conseil consultatif ya bantu ya makundu. Tata ya makedika, ina kele mfumu ntoto, mfumu bwala, lenda kubika ve muntu ya insi ya nzenza kuvedisa bantwenya. Beno tala mutindu ba ke na kubumba bantwenya ya nkaka, kuwuna bawu, kubenda bawu, kuleba bawu, mutindu mwa diseke ke na kota na kati ya mutambu, na kukotisa bawu na babinzambi-nzambi. Kuvuna bawu, beto pesa nge kisalu, kisalu ya mfutulu ya mbote ve. Nge me kuma esclave. Mwelo ya nge, nge me kutekisa. Ina mpangi bakala ke na kusala nge bukento na manima. Ba me kubaka kimuntu ya nge. Ni ina ba ke na kusala, na kucontrôler babantu, ba ke na kunata bawu nyonso na nzila ina. Binzambi-nzambi, ata kinzambi-nzambi ke vanda ve na kati ya Fédération ya Kongo. Beno me kubakula. Ni kuna beto ke na kupesa beno babifwanini tatu ya mvimba. Beto ke na kupesa beno. Kifwanini ya ntete, ina bawu mosi mindele na binzambi-nzambi ya bawu, ya bamipelo me kwiza kutubila beno na Biblia ya bawu, ba me tuba Sodome na Gomore. Tata Nzambi yokaka yawu. Mais samu na inki Tata Nzambi ke yoka ntoto ina me kupesa na bantu, kibeni ina me kupesa na bantu, kuyoka babantu ya yandi? Ina kele, faut nge kuyufulwa, faut nge kuyufulwa. Samu na inki Nkwa lulendo, Nzambi Mpungu, mfumu ya bantu, lenda kuyoka babantu, ina ni me kuyirika na kifwanini ya yandi e? Diambu ikele, diambu, diambu ikele. Bantu ina me kukota na kati ya mambu ya imbi. Kunwa menga ya mpangi muntu, kudia nzutu ya mpangi muntu, kupesa babana mutindu mukayulu na binzambi-nzambi ya bawu ya Bale. Bale ni nani? Nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu. Ni yina ya kele. Bantu me kota na babitezo ya imbi. Bitezo ina ni inki? Kusala bifu na bampangi bantu. Bakala me kuma kento, kento me kuma bakala. Ni yina, bima yina, Tata Nzambi lenda kundima ve. Ya me kupesa Nzambi yina ba ke tuba bankesi ya nene. E Nzambi me kunata ngolo ya yandi na kuyoka babitezo yina. Beno me kuwa. Mais bitezo yina beno me kutala na Sodome na Gomore, beno ke na kutala yawu na Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu ve? Ya kele bitezo mosi. Ba ke na kufwa babantu. Muntu ke na kunwa menga ya muntu. Muntu ke na kudia nzutu ya muntu. Muntu ke na kusala bifu ya imbi na bakala ke na kusala na mpangi bakala, kento ke na kusala na mpangi bakala. Beno ke na kutala yawu kuna ve na kimona-meso, beno ke na kutala yawu. Ba ke na kupesa bantu mutindu mukayulu na babinzambi-nzambi ya bawu. Banswanswani ikele ve na Kongo ya bawu, yina beto ke bokila Pandémonium, na Sodome na Gomore. Inki ke beto ke kusala? Tata Nzambi ke kuyoka yawu. Samu na inki Kongo ya bawu ke na kupasuka? Bima nyonso ke na kupasuka. Kima ni kima, mumbosi me tula mbombo ya yandi, meso ya yandi, diboko ya yandi, ntima ya yandi, ke na kupasuka. Samu na inki? Beno kuyufulwa. Yayi kele mambu ya kukuba. Mambu ya kimpeve ntete. Mais kasi na kimpeve, beto ke ya kununga bawu. Ya me kuma na kununga bawu na kimuntu. Beno kuwa. Yina Tata Nzambi pesaka luve na Lote na kubasika, yandi me kupesa mpe musiku, kutala na manima ve. Mais yina kento ya Lote talaka na manima, mutindu Biblia ya bawu mosi ke na kutuba, inki kusalamaka? Yandi kumaka kiteki ya mungwa. Yandi me kuma kima ya mpamba. Beno kuwa ya batata na mama. Yina kifwanini ya ntete. Bansalulu, bandiatulu, babitezo, bamayindu, mutindu ya kukanisa, ya kupema, ya Sodome na Gomore, ni yina beno ke na kutala na kati ya Pandémonium. Donc faut kuyoka yawu. Bakongo lenda vanda na kati ya Pandémonium ve. Bakongo ke na kubasika na kati ya Pandémonium. Donc ata muntu mosi ve lenda kukanga kubasika ya Bakongo na kati ya Pandémonium. Beno kanisa ti Lote, yina Tata Nzambi tubaka na yandi kubasika, Lote vandaka na nsatu ya kubasika? Lote vandaka na nsatu ya kubasika ve. Ni mpeve ya yandi mosi Tata Nzambi basisaka Lote kuna. Samu Lote vandi me kukangama na kibende yina na ngi. Mutindu nge na munu ke ya kukangama na kati ya Kongo ya kintwadi ya mayuya ya luvunu. Nge me kukangama kuna. Nge me tuba ti, oh, munu na kusoba drapeau ya munu ve. Mu kele kaka awa kibende mwana na mumbosi. Mais kaka bayina ke ya kuzangamwa na kimpeve, Tata Nzambi ke na kubasisa bawu kuna. Tata Nzambi na lulendo ya yandi ke na kubasisa bawu kuna. Ba ke na kukota na bwatu ya Noa, na kukota na kati ya pétition, kutula kinyemo ya bawu kuna. Beno ke na kubakula ve. Yina kidimbu ya ntete. Tata Nzambi yokaka babantu, yina ni yokaka, yina ni yidikaka na kifwanini ya yandi. Samu ti diambu vandaka kuna. Diambu vandaka kuna. Mu ke pesa diaka beno kifwanini ya zole. Kifwanini ya zole ni wapi yina? Beno tala Falao, ba kele kukuba muyongolo ya nene, mbulumbulu ya kokoko kong ditadi. Yina ndinga ngolo bambulumbulu vandaka ya kuzangwamwa. O peleko, yina Tata Nzambi me kusimba Mose, bana ala o, me kutuba na bawu. Nani ke na kutuba yawu? Biblia ya bawu mosi bamindele ke na kutuba yawu. Wapi mutindu bawu mosi ke tsonika yawu kuna? E nge ke na kukondwa na kusadila yawu, na kubaka mayela na kutuba ti, mais yayi kele kunwana ya Bakongo. Bakongo kele na kati ya Ngipiti. Nge kele na kati ya Ngipiti, tata, mama. Pandémonium yina nge ke na kati yawu, ya kele Ngipiti. Yina mpeve me kwiza kutuba na kati ya babana. Mpeve me banda kulongwa. Beno kutala kimona-meso. Bansalulu, bandiatulu ya Falao kuna. Falao me kotisa mfwilulu, bidilu, kukwamisa, mpasi ya mutindu na mutindu. Falao me mwangisa nyonso, babisalu. Mais nge ke na kukondwa na kukatuka na kati ya lutumunu ya Falao. Yayi wapi mutindu ya boloko yayi? Tata Nzambi me tuba na Mose: Kwenda kutuba na Falao, yandi bika dikanda ya munu kubasika. Mu ke kukotisa babitezo kuna. Makasi kitezo ya mansukina, yina Falao kuyambaka na ndinga ya Mose, ya kele ti mwana ya ntete ya ntete ya bantu ya Ngipiti ke kukota na kati ya mfwilulu, yina mbazi ya lufwa, yina Tata Nzambi Tulendo, Nzambi Mpungu, ke kufilisa kuna na kati ya Ngipiti. Yandi me tuba na bantu, kuna mpe yandi me kupesa musiku. Yandi me tuba mutindu yayi: Nge mwana Israeli, baka kimeme, tula kidimbu ya menga ya kimeme na mwelo ya inzo ya nge. Yina mbazi ke kuluta, dikanda ya nge, Tata Nzambi ke kubumba. Ni mutindu yina ve? Ni mutindu yina mambu salamaka. Yina Biblia ya bawu ke na kutuba, ha? Falao, Nzambi me kukubisa ntima. Mutindu nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, bambosi, bayina me baka lulendo, ba ke na kukubisa ntima. Mutindu ba Debraziste me kukubisa ntima na lulendo ya bawu, ba me tuba ti, pongi ke na ngolo, kai ke na ngolo, birangi ke na ngolo, na kwiza kubasisa beto awa. Inki kele na mama Olga? Tika ya zinga ya ntete, makoso ya tanu, wapi ngolo ke na yandi na kwiza kubasisa beto awa? Eh, batata na bamama. Falao me mena. O mpimpa me kukuma. Isaeli me kukanga mwelo ya inzo ya yandi, meme ya kimbembe, menga ya kimeme na mwelo, kidimbu ya kubumba dikanda. Mbazi me kuluta, dikanda, mwana ya ntete ni ntete na kati ya bantu ya Ngipiti, na mfwilulu, wo. Beno me kuwa, batata na mama. Na kati ya bantu ya Isaeli, bayina bani kusala inwa na Mose, bana Alao, bayina bani kusala ntembe, ba me kutala yawu na kimona-meso, mutindu bamakanda nyonso ya Ngipiti ke na kudila mfwilulu ya mwana ya bawu ya ntete. Ni kulu me bakula, Nzambi ya Mose kele Nzambi ya kukuba, Nzambi ya Alao kele Nzambi ya kukuba, Nzambi ya Isaeli kele Nzambi ya kukuba. Mais Isaeli ni nani e? Kuyufula mpangi, nge na munu, Isaeli ni Mukongo. Bantu ya Ngipiti yina me na kutala, mindele me kusoba nyonso. Isaeli ni Mukongo, muntu yina Tata Nzambi me kupesa bimvwama ya kukuba na ntoto. Isaeli ni nge mundombe, nge ke na kubakula ve. Mindele me kusoba mambu mingi. Beno tala kidimbu yina. Falao me kota na manyongo, na bidilu. Mutindu kaka Tata Nzambi dilisaka nkadi ya mpemba mutantu mukuyu Falao, Sassou Denis Mathurin, yina yandi kubakaka yandi mwana yandi ya kento yina beno zabaka baya kukwenda kwela mfumu ya Gabon, hein? Mwana yina kufwaka, o yandi kufwaka ve, yandi kwendaka na mfwilulu. Mbongo ya bawu vandaka na ngolo ya kubumba luzingu ya mwana yina. Mbongo ya bawu na kubumba luzingu ya mwana yina, asiki mpia. Bakula tata na mama. Falao me kundima na kubasisa Isaeli na kati ya bantoto ya Ngipiti. Isaeli ke na kukwenda. Isaeli ke na kukwenda. Falao me kwiza kulubuka. Ve. Beno vutula bawu. Beno vutula bawu. Me kufwilisa bambulumbulu ya yandi ya kukuba. Mutindu bawu bambosi. Falao nkadi ya mpemba mutantu mukuyu Sassou Denis Mathurin na bantu ya bawu ya Pompidou ke na kukanga Bakongo. Kuzola ve na kubasika na bantoto ya longo ya Bakongo. Ba me kukuba, ba me kusumba minduki ya ngolo, kunata mfwilulu. Yina Isaeli ke na kukwenda. Ba ke na kufwilisa bambulumbulu. Tata Nzambi, mfumu ya bantu, mfumu ya Bakongo, ke na kufwilisa tiya na kukanga nzila. Nani ke na kutuba yawu? Biblia ya bawu mosi ke na kutuba diambu yayi, eh? Isaeli me kwiza kukuma na yimbu ya mbwaki, maza ya nene, maza ya mungwa. Wapi mutindu beto ke sala? Ba me kwiza kudilila na Mose. Mose, Mose, beto me kufukila. Wapi mutindu beto ke kusala? Bambulumbulu ya Falao bawu yayi. Mutindu mingi mpe Bakongo ke na kwiza kutubila na beto. Mpongi, yinki beto ke kusala? Kayi tala, mfwilulu kele ngolo, mingi ke na kudila ntangu nyonso. Bampasi, beno sala mbangu, batata na bamama. Yayi kele mambu ya Tata Nzambi. Beno kuwa yawu. Yayi kele mambu ya Tata Nzambi. Même na kati ya beto mosi mosi. Ntangu nyonso mu na kutuba na tata Kayi, na tata Birangi, na tata Tika ya zinga ya ntete, mama Olga, na makosa ya tanu, yayi kele mambu ya Tata Nzambi. Bidimbu mingi ke na kutalana. Bamwelo mingi ke na kufungwama. Bibende yina beto vandaka ve, nge kele nani na kukuma na kibende yina? Mpo nge kele nani na kukuma na kibende yina? Mpo nge kele nani, Birangi, na kutuba na muntu yayi? Nge kele nani? Yina vandaka bantu ya kukuba. Be beto ke na kuzonza na bawu. Yayi kele mambu ya Tata Nzambi. Ba me kudila. Lulendo ya Tata Nzambi me kukulumuka, me kufungula maza. Nani ke na kutuba yawu? Biblia ya bawu mosi ke na kutuba yawu. Beto na kutubila kaka bawu, mambu ya bawu mosi, yina bawu mosi mindele me kusonika na Biblia yina basalaka na kukangisa mundombe, mais bawu mosi ke na kutuba yawu na kati kuna. Yina ba me kusoba Isaeli ya makedika me kuma Isaeli ya mundele. Bawu mosi ke na kutuba yawu. Mais yina makedika ikele Isaeli ya mundombe, ni nge na munu Mukongo. Isaeli me kusabuka imeni. Falao, bakala ya kukuba, me tuba na bambulumbulu, beno sabuka, beno kwenda baka bawu. Yinki Tata Nzambi me kusala? Yandi me kufukisa bambulumbulu ya Falao na kati ya nyamba ya maza. Yandi me kufukisa bambulumbulu ya Falao na kati ya nyamba ya maza. Mais nani yidikaka Falao? Tata Nzambi mutu yidikaka Falao. Tata Nzambi mutu yidikaka bambulumbulu ya Falao. Samu ti Tata Nzambi ni mfumu ya babantu. Tata Nzambi me fukisa babantu yina yandi yidikaka na kifwanini ya yandi. Bayina kotaka na kitezo ya nkadi ya mpemba mutantu mukuyu, kitezo ya yimbi, na kunata mfwilulu na kati ya dikanda yina yandi kusolaka. Yina ya zole, eh? Tata, mama, twenya, kibusi, ngwa nkazi, yindula. Mu ke kukota na kitezo ya tatu. Yina Tata Nzambi talaka ti yinza me kota na kati ya mambu ya tombe, mambu ya yimbi. Yandi me tuba ti ve. Yandi me kukota na kati ya nkele ya ngolo. Tata Nzambi me tuba ti mu ke kufukisa babantu yayi. Mais nani ke na kutuba yawu? Biblia ya bawu mosi ke na kutuba yawu. Yandi me kusola muntu mosi, yina ba ke bokila Noa. Yandi me tuba na yandi: Tala, munu Nzambi ya kukuba ke kufukisa yinza yayi. Mais kansi, na bubote ya munu, mu ke na nsatu ya kubumba bima yina mu me kuyidika. Bantu yina mpe mu me kuyidika. Mais yina nge tuba bantu, ni wapi bantu yina? Bayina ke kuzangama na kimpeve. Bayina ke kuzangama na kutala ti yayi nzila ya mbote, ya ke ni mutindu yina, ha? Yandi me tuba na Noa: Yidika bwatu, tunga bwatu. Yina nge ke manisa, nge kukotisa kibulu mosi mosi, zole zole, nge kukotisa. Bayinti, kima nyonso mu kuyidikaka, kotisa zole zole. Bokila bantu kukotisa. Mais wapi bantu? Bayina ke kuzangama na kimpeve. Bayina ke kuzangamaka na kimpeve. Bayina ke na ntima ya bubote. Bayina zola luzingu na kusadisa, na kutunga, na kumwangisa ve. Bayina me kunwa menga ve ya bampangi. Bayina me kwenda kutula kinyemo ya bawu na babinzambi-nzambi ve. Bayina ke tete na kati ya lutumunu ya tulendo Nzambi Mpungu. Ni mutindu yina ya kele. Lote me tunga. Yina yandi ke na kutunga, bantu ke na kuseka. Mutindu ba ke na kuseka Fédération ya Kongo. Yina beto ke na kutunga Fédération ya Kongo, ba ke na kuseka Fédération ya Kongo. Ba ke na kufinga bayina ke na kati ya lutumunu ya Fédération ya Kongo. Ba ke na kukwamuswa bayina ke na lutumunu ya kati ya Fédération ya Kongo. Bayina ke kutuba ti: Oh, yayi kaka ya mpamba. Yayi kaka ya mpamba. Yayi ke kusalama ve. Yayi kele ke kusalama ve. Ni yina ba ke na kutuba ntangu nyonso. Mutindu kaka mosi ba vandi kuseka Noa. Nge ke na kuwesisa ntangu ya nge awa. Bika yayi. Noa me kukubama, ke na kusala, ke na kutunga, ke na kutatamana. Yina me kumanisa kukotisa babibulu, bayinti, kuwa ndinga musiku, mutindu tulendo Nzambi Mpungu kwiza kulwengisa yandi. Noa me manisa, Noa me kota. Noa me bokila babantu, bantu ya ndwenga me kuwa, me kwiza kukota. Bayina Nzambi kubikaka bawu na kuvana na bubote na luzingu, me kwiza kukota. Bayina me kuzangama na kimpeve, me kwiza kukota. A Noa, kuna baka bawu na ngolo na kukotisa bawu ve. Yina bawu nyonso, nyonso me kusalama, me kukota. Biblia ya bawu mosi ke na kutuba mutindu yayi. Tata Nzambi yandi mosi me kukwiza, me kukanga bwatu ya Noa. Biblia ya bawu mosi, mindele, me sonika. Tata Nzambi me kukwiza, me kukanga bwatu ya Noa, me kukwenda na fungula ya bwatu ya Noa. Mvula me banda kunoka. Kitembo ya nsisi me banda kubula. Nyama me banda kukota. Bantu me banda kudila. Noa, Noa, fungula mwelo. Yina ba ke tuba: E yaya Noe, yaya Noe, yaya. E Noe, yaya Noe, yaya. Ah, batata na bamama. Mpeve. Ba me yimba, Noa fungula mwelo. Mwelo ke ya kukangama. A Noa na kufungula mwelo, asiki, asiki mpia. Tata Nzambi zabaka na kimuntu ya Noa, na ntima ya bubote, si fungula peleko, si fungula baraka na maboko ya yandi. Noa zola fungula mwelo na kufwila bawu kiadi, samu ba kukota. Mais Tata Nzambi zaba ti, na ntangu yina Noa ke kufungula mwelo, mutindu beno zaba babantu, ba ke kwiza kunwana kuna mutindu, ntangu ya ke baka ntangu mingi na bawu na kukota, maza mpe ke kukota, ya ke kufukisa bwatu. Ni kuna Tata Nzambi kubikaka bawu depuis ntama. Tata Nzambi kupesa babilumbu na kukota. Bayina kuwilaka, kukotaka. Bantu ya yintu ngolo. Mutindu na ntangu yayi, ba Debrazziste, ba Mbochiste, bantu ya Pompidou. Bayina ke kuwaka ndinga ve. Bayina ke zola kutala kaka diambu na kimona-meso, samu ba kundima. Ba ke na kusafulaka Fédération ya Kongo. Ke na kumanga na kota na Fédération ya Kongo. Ni kuna beto tuba na bawu, batata na bamama. Ntangu bizongo ke banda kukubuka na Kongo yina, ata muntu mosi ve lenda kubokila Pongi na kutuba ti: mo zola kwiza sala. Yina beto bokilaka beno, beno filisa ba CV, ba résumé ya beno. Beto fungulaka mwelo na beno. Yina beto kwiza kutubila beno, beno tata na kutula kinyemo. Beno ke na kukondwa. Mais mu tubila beno, tata, mama. Ntangu Fédération ya Kongo ke kukota kuna, bizongo ya kuba, ya ba bouton ke banda kubula, beto mosi na terrain, yina ke kwenda na ntwala, ata muntu mosi ke kukota diaka kuna ve na kwiza kusosa kimfumu, na kubula lulendo, ya ke vanda na nzila ya misiku. Noa, bwatu me kukota, kitembo ke na kubula, nyamba ke na kunata, bantu na kukota, asiki, asiki mpia. Bantu me kufukila. Tata Nzambi me kufukisa bantu yina yandi kuyidikaka na kifwani ya yandi. Tata Nzambi me kubika bantu ya nkaka na nganda, bau nyonso me kufwa na ntu ngolo ya bau mosi. Tata, mama, yina bifwani tatu me kupesa nge, yina kele Biblia me kutuba, Biblia ya bau mosi. Bakongo mingi ke bamisambidi. E ba ke na kukondwa na kubakula, samu ba me kukota na bangwisani na bamindele, na baminzambi-nzambi ya bau. Bankaka ke na nsatu ya kutala na kimona-meso. Mingi ke na kusonika, ke na kutubila munu: Pongi, wapi kilumbu yandi ke kukota? Bankaka me tuba ti, oh, bankaka me kwiza kusonika munu. Ba tuba: Pongi, nge kele mutindu bau. Nge ke na sala kaka makelele ya mpamba. Mu ke tubila beno mutindu yayi. Bayina ke na kulanda beto, ba ke na kutala mutindu bambikudulu ke na kusalama. Bayina me kulanda beto bamvula iya, tanu, ke na kutala mutindu bambikudulu ke na kusalama. Ba ke na kutala mutindu lulendo ya Tata Nzambi ke na kupasula bambosi na babantu ya bau. Tata Nzambi ke na kubasisa bantu nyonso bayina ke na ntima ya mbi, bayina ke na mayindu ya bau na nzila. Kilumbu yina mambu ke kusalama, ni Tata Nzambi zaba yau. Mais tata, mama, zaba mutindu yayi. Fédération ya Kongo, yina me kutelama kuna, beto na kuvutuka diaka manima ve. Yina kele bantoto ya Bakongo, beto ke kunwanina yau na ngolo nyonso. Si kufwa bau nyonso bambosi, beto ke nata bau nyonso na nzila ya mfwilulu. Beto ke kutiamuna menga ya bau, ya ke ni mutindu yina. Ya kele disumu ve ya kutiamuna menga ya mutantu ya bantu ya yandi, ya ke ni mutindu yina. Beto ke kusala yau, wonga ikele ve na matwala ya Tata Nzambi, mutindu Tata Nzambi yandi mosi me kufukisa bantu ya Ngipiti, bantu na ntangu ya Noa, bantu ya Sodome na Gomore, na mantangu ya Lote. Yina ke na makutu, yandi kuwa mbote. Yina ke na meso, yandi kufungula, yandi kutala. Yina ke na yinwa, yandi kufungula ya mbote-mbote, yandi tuba na bantu ya yandi. Ntangu ya kukota na Fédération ya Kongo me kukuma. Mais yina mwelo ke kangama, ange na kukota. Asiki, asiki mpia. Mukongo ke kilema nzau, Mukongo kele ko, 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 Kongo ditadi, ko, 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 Kongo ditadi, ko, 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 Kongo ditadi. Matondo na ngwilu ya mbote. Abu, abu, pia. Ye, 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 ye.